So Dr. Jitendra Singh, Union Minister of State, Independent Charge, Science and Technology, is the Minister of State for the Prime Minister's Office, Department of Personnel Training, Atomic Energy and Space, a diabetologist, a professor, author, completed 11 years of service in the Modi government. Three-time MP of Udhampur, one of the foremost voices who has made the case for the abrogation of Article 370 and the Vikas drive in Jammu and Kashmir, the Vikas drive that elevated the Union Territory, the erstwhile state of Jammu and Kashmir, and someone who's a central figure in that. As the man helming the Department of Personnel and Training, he has introduced major reforms, including litigation easing, gender equity, lateral entry, governance, and funding autonomy. When it comes to science and technology and the Modi government's push to improve governance across the nation and achieve the mission of sustainable Vikas, Dr. Jitendra Singh has spearheaded crucial engagements with stakeholders, policy framers, and the talents of the nation to turn that vision into a reality. Be it the promotion of green energy, artificial intelligence, and tech sector solutions to make governance more efficient across the country. Moreover, and something I personally admire, he is the face and one of the key driving forces of India's space mission. Be it the strides in technology to make India a global space carrier, the inspiring mission to land Chandrayaan-2 at the lunar South Pole, the intrepid collaboration that put Group Captain Shubhanshu Shukla in the Axiom-4 mission to the ISS, and now India's upcoming manned space mission, Gaganyaan. He is the man credited with overhauling the space sector and even captured the imagination of the youth, something you see across the nation, that the youth now can see themselves as Indian space leaders. And a key driving force in that realization has been Dr. Jitendra Singh. Because beyond the policy framework, inspiring the youth to do more is something he has done with great grace as well as purpose. So thank you so much for joining us and delivering the Kunwar Viyogi Memorial Lecture 2024. One for this very kind introduction. And as a gentleman, I have to repay all these kind words that he said about me. It's a pleasure seeing him grow. I've seen him from the time when he started off. And when he got his first bulletin, 8 o'clock in the morning, I said, I'll be satisfied when you just progress across the day, because that is the least watched bulletin, but that is how it begins. Gradually, he graduated to the forenoon bulletin, then the afternoon, and finally he's also started anchoring. So it's been a brief but a very progressive journey of this young boy who hails from the family of Kunwar Viyogi. Now, since Kunwar Viyogi, as was being mentioned, dedicated his literature both to Dogri as well as English, so I try to venture into both. And that will be, I think, doing fair justice to him. Before that, seated with us, it's a pleasure to have someone like Professor Neelu Rohmetra, one of the veterans in the university. We've been known each other for, I can't recall how many decades. Then Mrs. Poonam Jamwal, of course, our very revered Kunwarani Ritu Singh ji, Professor Ravinder Singh, Professor Lalit Magotra, Balwant Thakur ji, Brigadier Anil Gupta, and I don't have to say General Goverdhan Singh Jamwal Sahab, all the friends over here, members of the fraternity. In fact, I shared, let me start with a personal note, the kind of relationship with Kunwar Viyogi, which I don't think many of you in this room would be aware of. And it's not been talked about. And that is why, when I received this invitation, just because Kunwar Viyogi's name was mentioned, I didn't take a minute to convey my consent, in spite of the fact that it has been a very busy schedule. I was back from Mussoorie right now, and I'm going back by the same flight which has brought me at 12:50. It's gone to Srinagar. So I told them, by the time you finish all your Srinagar run, I'll be back to the airport. So that is because Kunwar Viyogi and I shared many hours talking, discussing, sometimes doing nothing. So we were so close, attached to each other. And particularly when Group Captain Randhir Singh came back after superannuating, I had just begun my practice. So I was relatively picking up and had some time to spare, whereas he had enough time to spare. And both of us together had time to spend. And then, and I think he was in that genre of Dogri writers who were both creative, also very original. Vedpal Deep ji was there, तब तो मधुकर और अपने दीनू भाई पंत जी भी also was around. So he was fitting into that genre and of course became a part of the Dogri Sanstha. ललित जी भी हैं, मोहन सिंह जी। And he was evolving actually every day as a creative person. And then something untoward struck the family. His wife was not keeping well. And she was struck with a disease which, of course, even now doesn't have much of a cure. But the manner in which he served the family and his spouse was exemplary. She used to get a lot of pain, and the painkillers also had their limitation as far as their effectivity was concerned, and we couldn't give them in overdose. So he was all the time trying to experiment how to give solace to this ailing person. And I vividly recall the audio cassettes had just arrived in the market, so he was exploring different kinds of music recitations which could deviate the mind from the pain. So that was the extent of his dedication. So an ideal Fauji, an ideal litterateur, an ideal spouse, an ideal friend, and above all, an ideal human being. So it's always a pleasure to be associated with any event which commemorates the memory of Group Captain Randhir Singh. Now, as far as this title is concerned, Dogriyat, Jammuiyat, Dogriyat, Regional Revival or National Renaissance. And the letter I received was that I was also expected to talk about what had changed or what had evolved, particularly after post-370, et cetera, et cetera. हून पैह्ली गल्ल ते एह् ऐ जेह्ड़ी गौर करने लैक ऐ जे पैह्लें ते हून दे च केह् फर्क होआ ऐ। ते दूआ सवाल औंदा, जेह्ड़ा पैह्ला सवाल, because I am a spontaneous thinker, so I don't go by the textbook, thank God, because Francis Bacon wrote that much of the harm to the cause of literature is done by the students of literature. So thank God I didn't read literature beyond class 12. So I was self-taught. तो पैह्ला सवाल एह् आया कि किश फर्क पेआ बी ऐ कि नेईं। जे नेईं पेआ ते फ्ही इस शीर्षक गी असें, एह्दी जवाजियत, एह्दी जस्टिफिकेशन किʼयां करनी? मसाल दे तौर पर अज्ज थमां किश बʼरे पैह्लें बी सारे डुग्गर क्षेत्र च उन्ने गै लोक डोगरी बोलदे होने जिन्ने अज्ज बोलदे। कुछ संख्या च बाद्धा होया कि? मिगी नेईं बझोंदा कि कोई बाद्धा होया। घट्ट होए, प्रोफेसर साहब आखदे घट्ट होए। फ्ही फर्क केह् होया ते फ्ही केह् आखना कि बदलेआ, केह् रेनेसां होई? फ्ही दूआ सवाल एह् औंदा भई किन्ने सारे डोगरे परिवार न साढ़े इत्थै, उंʼदे बिच माफ करना डोगरी साहित्यकार बी हैन, जिंʼदे बच्चे डोगरी स्कूलें दे बजाए अंग्रेजी स्कूलें च पढ़दे न ते उंʼदी संख्या घटी होऐ। मिगी निं बझोंदा घटी ऐ, फ्ही केह् फर्क होआ? ते त्री गल्ल, अज्ज बी कदें-कदें एह् इल्जाम औंदा भई साढ़े चा किश भले मानस साढ़े कोला ज्यादा अकलमंद, केई बारी डोगरी सम्मान, डोगरी गौरव गी कुसै-कुसै बेल्लै राजनीति उद्देश्य आस्तै बी इस्तेमाल करदे। इक ने ते कुसै ने गलाया कि Dogri is a launching pad for an aspiring politician and it has become a relaunching pad for a failed politician. जित्थै किश निं हत्थ औंदा ते डोगरा सम्मान दे पैरोकार बनी जंदे। फ्ही जिसलै मौका मिलै, भामें भारती जनता पार्टी, भामें कांग्रेस, कुतै टिकट थ्होई जा तां फ्ही रस्ता बदली जंदा। ते आखने दा मतलब ऐ कि this issue is too serious to be just taken in stride. And if that be so, जिʼयां में आखेआ, याद है भी, that means there is a premium on being a seeker. If you are seeking something and you use the name of Dogriyat, you have an advantage. जे कोई लांचिंग आस्तै डोगरी सोआल दे, एह्दा मतलब ऐ, if that is so, I think as all of us are teachers, this is something very serious. We should not go down in generation. And the other part of it would be, that means there is no premium on a Dogra who is an achiever. क्योंकि ओह् इन्ना व्यस्त होई जंदा, उस कोल इन्ना मौका नेईं रौंह्दा कोई घड़ी-घड़ी डोगरी दा अलाप करै, पर उसी अपने अंदर ते गर्व मान रैंह्दा ऐ, लेकिन उसी बी लोक भुलाई ओड़दे। ते एह्दी इक निक्की जेही मसाल, कीजे अस, साढ़े चा केई जेह्ड़े विज्ञान दे छात्र रेह्, असेंगी सखाया गेआ भई बगैर प्रमाण दे नेईं बोलना, you don't have to talk without evidence, and thankfully that has carried on with me even after I Joined the public life. इत्थै किश बʼरे पैह्ले असें सेंट्रल यूनिवर्सिटी च इक उत्तर भारत दा पैह्ला सर्वप्रथम स्पेस टेक्नोलॉजी टीचिंग डिपार्टमेंट खोलेआ, इसरो दे सौजन्य कन्नै। अजें तक कुतै निं हा, छड़ा त्रिवेंद्रम हा। हून ते उत्थै 3 बʼरे होई गे, उत्थै पोस्ट ग्रेजुएशन बी होंदी ऐ, पीएचडी बी होंदी ऐ। It's been done very well. आईआईटी जेईई दे माध्यम कन्नै ओह्दा जेह्ड़ा टेस्ट ऐ, उस्सै च होंदा, प्रेफरेंस देनी पौंदी तुसें। ते जिसलै ओह्दा स्थापना दा समारोह होएआ, ते में उत्थै जेह्ड़े कुलपति हे, वाइस चांसलर, उʼनेंगी आखेआ कि एह्दा नांऽ असें रक्खना सतीश धवन सेंटर। ते ओह् बाहर दे हे, मिगी गलान लगे, "ठीक ऐ, होर सोचना, होर सोची लैओ, इक दʼऊं ध्याड़े बाद अस घोशना करगे।" में, "नेईं, सोचने दी लोड़ निं ऐ, की के तुस ते बाहरै दे ओ, लेकिन इस हाल च जेह्ड़े बैठे दे न डोगरे, उʼनेंगी निं पता कि सतीश धवन बी जम्मू कश्मीर दा रौह्ने आह्ला हा।" और आज़ादी दे बाद च पैह्ला मनुक्ख जिसने कि विश्व स्तर पर डोगरें दा नांऽ रोशन कीता, ओह्दा नांऽ हा प्रोफेसर सतीश धवन, the founder of the space, along with Vikram Sarabhai, as Ayushman was referring to the department. अस उसी भुल्ली ते असें एह् बी निं चेता, की के ओह् बेचारे बिजी होई गे। 1960 दे लगभग ओह् बंगलौर चली गे, फिर उʼनें इन्ना कम्म पेई गेआ ते उंʼदे कोल इन्ना टाइम गै नेईं हा घड़ी घड़ी आखन, "डोगरा सम्मान, डोगरा सम्मान, डोगरा सम्मान।" कि ओह्दे आस्तै आदमी बेह्ला बी होना चाहिदा। And he was achiever, so that means, have we deprived the achievers of being called Dogras and only the seekers will be Dogras? Or the thekedars of Dogra? So I think that's a very dangerous phenomenon if that be so. So I am leaving some of the questions to ponder over. दूई गल्ल ऐ, तां फ्ही सोआल एह् उठदा परतियै, ते 370 जाने दे बाद बदलेआ केह् ऐ? It sounds good, sounds very ornamental, particularly for those belonging to my बिरादरी, politically, ओह् बी अच्छा लगदा था। But in the gathering of academicians, and I have been in this business for more than three decades, 370 दे बदलने दे बाद ते डोगरी दी ऑफिशियल लैंग्वेज बनी जाने दे बाद बदलेआ केह् ऐ? साढ़े रिसर्च होंदी ते रिट्रोस्पेक्टिव, प्रोस्पेक्टिव करदे ना, मैडम होर किन्ने थीसिस लखाई चुकी दियां, एह् बी कुसै गी थीसिस देना। ते जे बदलदा जां बदलना होंदा ते उसलै केह् बदलेआ हा, जिसलै इन्ने बʼरें दी जद्दोजहद दे बाद डोगरी गी एट्थ शेड्यूल च शामिल कीता? उसलै प्रोफेसर ललित होर बी साढ़े कन्नै केई-केई म्हीने धरने पर बौंह्दे हे, नीलांबर देव होर साढ़ी रैहनमाई करदे हे। फ्ही डोगरी दा सब्जैक्ट बी इंट्रोड्यूस होई गेआ, सब्जैक्ट ते इंट्रोड्यूस होई गेआ, पर डोगरी दे पढ़ने आह्ले छात्र कुत्थै न? असें केह् हासल कीता डोगरी सब्जैक्ट इंट्रोड्यूस करियै? इस्सै यूनिवर्सिटी डोगरी दी पीएचडी बी शुरू होई, पीएचडी करियै बेकार बेचारे बेरोजगार बैठे दे, रोज मेमोरेंडम लेइयै आई जंदे साढ़े कोल, "ऐ जी, पोस्टां कढाओ।" में कीती गल्ल जिसलै प्रदेश सरकार कन्नै, आखदे, "जी, पोस्टां कड्ढियै केह् करना? मास्टरें गी तनखाहां देनियां, स्टूडेंट गै निं हैन, कित लाने असें इन्ने मास्टर?" ते जिʼयां तदूं नेहा बदलेआ ते हून केह् बदलेआ? ते जे हून बदले दा, तां फ्ही इक गल्ल ईमानदारी कन्नै अस अपने दिलै उप्पर रखचै हत्थ ते दूए हत्थै कन्नै, 5 बʼरे होई गे डोगरी गी ऑफिशियल लैंग्वेज बने दे। इस हाल च कोई इक ऐसा मनुक्ख ऐ, हत्थ खड़ा करियै रक्खै, जिसने अपनी दरखास्त, अपनी अर्जी, अपनी एप्लीकेशन कुसै सरकारी दफ्तर गी डोगरी च लिखियै दित्ती होऐ? कोई बी नहीं लब्भा दा। ते फ्ही कित्त लानी इʼनेंगी डोगरी? एह् सम्मान, have we run the risk of reducing it to a slogan? फ्ही जेह्ड़ा किश नहीं थ्होग तां फ्ही आखगे किश होर देई देओ असें। 5 बʼरे होई गे तुसें ऑफिशियल लैंग्वेज बनाए ते तुसें इक बी दरखास्त डोगरी च नहीं लिखी। हालांकि कोई दफ्तर इनकार नहीं करी सकदा जे तुस डोगरी अर्जी लेइयै जाओ, दे आर ड्यूटी बाउंड। ते फ्ही तुसें की इन्नी जद्दोजहद कीती? ते पुच्छने आह्ला सोआल ऐ, घर अक्खां बंद करियै, मंथन करियै सोचना, was this a struggle for political motives or was it actually academically driven? अगर अकैडमिकली ड्रिवन होंदा ते इत्थै सारे अज्ज छड़ी डोगरी लिखा दे होंदे, कम से कम अपनी चिट्ठियां पत्रां ते याचिकाएं। So each time when there is some political issue to rake up, Dogri becomes very handy. Dogri is a very kind language, very kind commodity. It comes to our rescue when we are politically on the back foot. लेकिन अकैडमिकली असें केह् कीता? एट्थ शेड्यूल लेआ तुसें, डोगरी दे थुआढ़े कोल स्टूडेंट नेईं, PhDयां तुसें कराई ओड़ियां, उंʼदे पढ़ाने आस्तै बच्चे नेईं, ना नौकरियां। ऑफिशियल लैंग्वेज बनाइयै तुसें जय जयकार कीती, प्रैस कांफ्रेंसां बी कीतियां, सारा किश कीता, ते लेकिन इक अर्जी अजें तक 5 बʼरें च कुसै ने डोगरी च नेईं दित्ती। ते फ्ही गल्ल औंदी ऐ डोगरियत, जम्मूयत, जेह्ड़ा इस शीर्षक दा हिस्सा ऐ। ऑब्वियसली, अज्ज जिसलै डोगरी गल्ल करने आं, जम्मूयत गल्ल करने आं, तो theory of relativity, Einstein's, is always time tested. जम्मूयत अथवा डोगरियत वर्सेस कश्मीरियत। एह् सच्च ऐ कि क्षेत्रीय भेदभाव होंदा रेहा, रीजनल डिस्क्रिमिनेशन होंदी रेही जम्मू कन्नै केई बʼरे तक। जम्मू गी उसदा हक नेईं मिलेआ, जो उसी मिलना चाहिदा, नेईं मिलेआ, और ओह्दे राजनीतिक कारण बी हैन, की के इत्थै वोट बैंक दी राजनीति होंदी ऐ। सरकारां कांग्रेस दियां रेहियां, नैशनल कांफ्रेंस दियां रेहियां, उʼनेंगी वोट उत्थुआं ज्यादा मिलदा हा। कोई बी पार्टी होऐ, सारे मुल्क च, में हर हफ्ते च त्रै चार प्रदेशें च जन्ना, हर जगह इʼयै। जेह्ड़ी पार्टी सत्ता च होंदी, ओह् अपने वोट बैंक गी ज्यादा पैह्ले प्राथमिकता दिंदी। की के चुनियै ते उʼनें बापस उʼनें गै भेजना ना, असें ते निं ना भेजना, असें ते उʼनेंगी वोट गै निं देना। जिʼयां अल्लामा इकबाल आखिया कि जम्हूरियत वो तर्ज़े हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना जाता है, तोला नहीं जाता। तुस भामें जिन्ने बुद्धिजीवी ओ, थुआढ़ा केह् लाह् जे तुसें वोट निं देना? मिगी मूर्ख देई ओड़ै वोट बुद्धि ते मेरा वोट बधदा। तो obviously you suffered by the series of circumstances, की के वोट बैंक उस पासै हा। ओह् मोदी जी दे औने बाद ओह्दी भरपाई लगी होन, की के वोट बैंक इत्थै आया, फ्ही पार्टियां बदली गेइयां। लेकिन एह् जेह्ड़ी सारी गल्ल ऐ, क्या एह् छड़ी 370 कन्नै जुड़ी दी ऐ डोगरी? 370 मुक्कने कन्नै मुक्की? And if we say so, let's not forget, we are making a very important academic statement which we may be asked to justify sometime later. We are making a postulation that the linguistic pride or the regional pride is subject to constitutional provisions. असें बोलना सखल्ला, लेकिन अस सोचदे नेईं एह्दी इम्प्लीकेशन केह् ऐ। Does that mean that in linguistic, whichever be the language, whichever be the region, is it subject to constitutional provisions? Do we have any instances to prove that? On the contrary, there are umpteen number of instances where communities have proved that their linguistic pride, their regional pride survived and thrived without any constitutional safeguards. And there are equal number of examples of the communities whose linguistic pride and regional pride thrived even better when they were faced with political and administrative oppression. सो, एह्दा मतलब ऐ कि एह् जेह्ड़ा अस आखने 370 कन्नै जुड़ी ऐ, this is more from an apologetic statement rather than based on the facts of the history. And then is this not an issue too big to be defined in the terms of pre-370 and post-370? ते फ्ही सवाल एह् होंदा कि कुतै ऐसा ते नेईं कि कश्मीरियत 370 च निं ऐ थी, साढ़ी जैह्नियत च घर करी गेदी ऐ, उत्थुआं निं निकलने दा नांऽ लै। मिसाल दे तौर पर हून ते 370 रेही दी ना, हून ते कोई नेईं। ते मोदी सरकार दे औने दे बाद सरकारी नौकरियें च सिलैक्शन च पारदर्शता बी आई ऐ, इंटरव्यू बी खत्म होई गे। एह् बी निं आखी सकदे कि कुसै सफारश कीती ऐ, ओह् ते रिटन ऐ। और साढ़े बच्चे आवा दे बी हैन। अजें पिछले बʼरै गै बिलावर ब्लाक चा गै 11 बच्चे सब इंस्पैक्टर सिलैक्ट होई गे, अजें तक कदें निं होए दा। लेकिन फ्ही बी, फ्ही बी तुस दिक्खेओ अग्गें पिच्छें, जिसलै थुआढ़ी कोई सिलैक्शन लिस्ट निकलदी ऐ, चार कश्मीरी नांऽ औंदे, तुस आखदे, "कश्मीरी खाई गेआ, कश्मीरी खाई गेआ, कश्मीरी खाई गेआ।" Now, is this a conviction or is this an apology? कि कश्मीरी खाई गेआ। You are trying to make up for something which you have not been equal to. हून कुसने खाना ते कुन्ने खलाना? हून बी मेरे कोल औंदे, "महाराज, सारा किश कश्मीर चली गेआ।" मैं आखना, "भाई, मोदी दे औने दे बाद किʼयां जाई सकदा?" थुआढ़े विकास दे ऐसे प्रोजेक्ट जेह्ड़े उत्थै बधी निं सके। रिंग रोड इत्थै त्यार होई, उत्थै अजें अद्धी बनी दी। एम्स इत्थै त्रीया सैशन चली पेआ, उत्थै जेह्ड़े कट्ठे प्रोजेक्ट लग्गे दमें, ओह् बी इत्थै जे पे, पूरे निं होए। इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क इत्थै कठुआ बनियै त्यार होई, उत्थै कुपवाड़ा अजें ओह्दी इट्टां कंधां ढोआ दे न, ते फ्ही बी कश्मीरी खाई गेआ, अजें बी खाई जा दा। So where is the problem? Because the subject of this seminar itself is a question to ponder. Now I'll just give you four or five examples, and that will suffice for itself. 2 बʼरे पैह्ले असें इत्थै खादी दा एक्सपो लोआया उधमपुर च। केआईसीसी दे चेयरमैन साढ़े बड़े पराने साथी हे, साढ़े जूनियर होंदे हे, ओह् मिगी मिले इक दिन दिल्ली ते आखन लगे, "जी, तुसें पता ऐ, खादी इक नमां विकल्प आया ऐ नौजवानें आस्तै, एह्दे च बड़ी एंटरप्रेन्योरशिप ऐ ते सरकार दियां स्कीमां बी बड़ियां न।" तो I try to learn one new thing every day and try to learn from youngsters कि अपने सालें च पहुंचदे ते ओह् भी अपने साल गै गिनदे रौंह्दे। ते उʼनें मिगी आखेआ, "जी, तुसें पता ऐ, 1 लक्ख करोड़ दी तजारत होई ऐ खादी दी इस बʼरै, ते साढ़े बच्चे जेह्ड़े खादी दे कुर्ते बना दे, डिजाइनर, ओह् अमरीका बनोआ दे।" उसलै एह् ट्रंप आह्ला सिलसिला नेईं हा शुरू होए दा। ते में आखेआ, "तुसें केह्, सरकार केह् करदी ऐ?" "अस शिवर ला दे आं जगह जगह।" आखदे, 3 ध्याड़े पैह्ले असें वाराणसी शिवर लाया, जेह्ड़ा मोदी जी दा क्षेत्र ऐ। बहरहाल प्रोग्राम होया, सारी ध्याड़ी गुणगान होया, ओह् ऑनलाइन सारा करना हा। फ्ही शाम बेल्लै जिसलै वितरण करने दा आया, ते उʼनें आखेआ, "जी, नांऽ बोलो, ते सारे इत्थै कतार बनाइयै खड़ोई जाओ।" हून एह्दा जवाब कुʼन देग? दर्जनां बच्चे आए लेइयै, जम्मू दा इक निं, उधमपुर दा इक निं, निक्कियां निक्कियां बच्चियां बुरके पाइयै, ओह् उत्थुआं अनंतनाग, पुलवामा तो आई, गड्डियें च बेहियै। जिसलै उʼनेंगी पता लग्गेआ उधमपुर च एह् प्रोग्राम होआ। में इʼनेंगी आखेआ जे, "में, यार, एह्दा कोई फायदा निं होआ असेंगी।" "ते में केह् करना, एह् ते सारा ऑनलाइन हा।" में उत्थै विद्यार्थी परिषद जागतें अपने गी आखेआ, में, "भाई, तुस केह् करदे ओ? थुआढ़े घर आइयै डेरा लाया ते फ्ही ओह् लेई गेआ ते फ्ही आखना कश्मीरी लेई गेआ।" "ऐ जी, असेंगी पता निं लग्गेआ।" में, "पता किʼयां लग्गना हा? जिʼयां उसी पता लग्गेआ, उʼआं पता लग्गना। एह्दे च औंदा सारा किश।" इक में थोह्ड़ा निक्खरेआ बी, बाद च में, आई रिग्रेटेड। में, "तूं सारी ध्याड़ी अपनी फोटो बदला, माई न्यू प्रोफाइल, न्यू प्रोफाइल, जिसी दस्सने आस्तै बदला, पता निं ओह् बी दिखदा कि नेईं दिखदा, जां दिखदी कि नेईं दिखदी, अपना टाइम जाया कर।" एह् में तुसेंगी 2 साल पैह्ले ही गल्ल सनाऽ दा, because as I said, I have learned not to talk without evidence, and I don't do so even in Parliament, and I think that pattern has been successful so far. दूई तुसेंगी मसाल दिन्ने आं, सोपुर दी इक बच्ची, 3, 4, 5 बʼरे पैह्ले, 16 बʼरे दी, आईआईटी क्लियर करी, बड़ी गरीब घरै दी। में नेह् नेह् बच्चें गी दिल्ली बुलाना, उंʼदे नै मिलना, मिगी बी किश सिक्खने गी मिलदा। में उसी सुमित्रा ताई कन्नै बी मिलाया, तदूं ओह् स्पीकर हियां, में, "चलो, she being an elderly lady would inspire her." में उसी आखेआ, में, "बेटे, तू तो कमाल कर गई। वहाँ पर मिलिटेंसी, ना कोई ट्यूशन, ना कोई पढ़ाई, और घर में भी उस तरह का माहौल नहीं, अफोर्डेबिलिटी, और तूने आईआईटी की सीट निकाली।" And you know what she does? Look at the amount of confidence that small child has. अपने बोझे च एह् करदी। आखदी, "Uncle, 14 hours, 8 months, IIT crack." 14 घंटे पढ़ाई करो, मन लाइयै, 8 महीने, आईआईटी निकली जंदी। में, "बच्चे, मिगी कुसै ने दस्सेआ होंदा ते में बी इʼयै करदा।" ते अस आखदे, "ओह् खाई गे कश्मीरी।" फार्मूला ओह् तुसेंगी देआ दी, एह् फालो ते करो। त्री मिसाल थुआढ़े ड्योढी उप्पर, सारे हिंदुस्तान च जिक्र होआ दा पर्पल रेवोल्यूशन दा, बैंगनी क्रांति, जेह्दा जन्म होया भद्रवाह थमां, गुलमर्ग। मोदी जी ने बड़े विस्तार च ओह्दी चर्चा कीती मन की बात च, इत्थे तक समझाया, भद्रवाह एक छोटा सा कस्बा है, डोडा एक जिला है, वहाँ पूरा, गल्ल केह् है। असें ओह्दा मार्केट लिंकेज कीते दा, निक्की निक्की शीशियां अत्तर दियां 15-15 हज़ार दियां बिका दियां, बच्चे लक्खें च खेढा दे न, कोई 3500 स्टार्टअप हून तक होई चुके ओह्दे। हून ते हिमाचल बी शुरू होई गेआ, उत्तराखंड बी शुरू होई गेआ। हिमाचल दे मुख्यमंत्री मेरे कोल आया, आखदे, "डाक्टर साहब, में कोई मता पढ़े लिखे दा नेईं, में किश नेईं मता आखना, में छड़ा एह् आखना, जेह्ड़ा उत्थे कीता, इत्थे करी छोड़ो।" It has caught up so well. त्रै चार बच्चे बंगलौर थमां अपनियां नौकरियां छोड़ियै कारपोरेट दियां जुड़ी गे। में पुच्छेआ, "की?" "है जी, उत्थे केह् 15-15 घैंटे कंपनी दी नौकरी करनी, इत्थे घर बेहियै ते एह्दे कोला बी बद्ध कमाई ऐ।" लेकिन इत्थे आखेआ भी, "करो भाई, कोई मुश्कल नहीं है।" उत्थे इरीगेशन भी लगदी, बांदर भी नहीं खंदे लवेंडर गी। It's such a easy agriculture. नहीं, ओह् आखदे, "नहीं, कुतै ऐसी नौकरी मिली जा, घर बेहियै चैक पुज्जी जा, भामें कंट्रैक्चुअल गै मिलै।" ऐसियां ऐसियां खूबसूरत स्कीमां न, जेह्दी जानकारी बी साढ़े कोल मसूल ऐ, लेकिन साढ़े कोल है नहीं, ओह्दी साढ़े पासै, उस पासै रुझान ही नहीं ऐ। ओह् अंग्रेजी च आखदे, "The eye see what the mind knows." और मुश्किल एह् है कि उसी जानने दी इच्छा जिसलै नेईं होऐ ते आदमी दी जानकारी बी अभाव होई जंदी। जिʼयां दो किस्म दे लोक होंदे, those who don't know. So if they don't know, they know, they go to madam. मैडम नीलू गी आखेआ जी, "मिगी एह् फलाना चाहिदा, ते केह्ड़ी कताब लाइब्रेरी च," ओह् तुसेंगी गाइड करग। But what about those who don't know that they don't know? एह् बी नेईं पता कि पता ही नेईं ऐ, तां भी कुत्थै जाना प्रोफेसर नीलू कोल? इन्नियां खूबसूरत स्कीमां, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम, में आखदा, tailor made for a place like Jammu Kashmir. कश्मीर च ओह्दा इन्ना लाभ होआ दा। थुआढ़े जेह्ड़े रवायती हुनर ऐ, उसी तुस अमल करो, तो तुस अपनी रोजगार दा जरिया बी बनाओ ते अपनी तहजीब गी जिंदा रखने दा बी कम्म करो। उत्थै पश्मीने दा कम्म होआ दा, उत्थै पेपर माशी दा कम्म होआ दा, कालीन बनाने दा कम्म होआ दा। सरकार तुसेंगी सारी इमदाद दिंदी ऐ, ट्रेनिंग दिंदी ऐ, ते ट्रेनिंग दे दौरान तुसेंगी वजीफा दिंदी ऐ। इत्थै तुसें ट्यूशन लैने आस्तै फीस देनी पौंदी, इत्थै तुसें ट्यूशन लैने दी फीस मिलदी। केई बारी आखेआ में, किश्तवाड़ च बिन्ने न, साढ़े बसोहली दे शाल न, किन्ना किश ऐ। हून कुसी आखना चाहिए? अज्ज सारे हिंदुस्तान च स्टार्टअप दी बूम चला दी ऐ। 350 स्टार्टअप हे कुल 2014 च, अज्ज बधियै 1,75,000 होई गे। अस दुनिया त्रिये दर्जे खड़ोई गे। 60 फीसदी साढ़े स्टार्टअप बी टाउन च न। पटना, सूरत, जलंधर, नॉट बॉम्बे, दिल्ली, जिʼयां आम धारणा ऐ। नीति आयोग ने इक सर्वे कीता, उʼनें आखेआ जी, जम्मू कश्मीर जेह्ड़े थोह्ड़े मते हैन ते कश्मीर घाटी च न, इत्थै कोई है ही नहीं। एह्दा केह् हल ऐ? क्या एह् डोगरी दे विकास कन्नै नेईं जुड़े दा ते डोगरें दे विकास कन्नै नेईं जुड़े दा? तां फ्ही आई जंदी गल्ल कि नेईं, सरकारी नौकरी दी मानसिकता। तुसें दिक्खेआ होना, कोई 6 म्हीने रौनक लग्गी रेही साढ़े बीजेपी दफ्तर दे बाहर। नारे लांदे, पुतले बी फूकदे रेह्। मेरे घट्ट फूके, बाकियें ज्यादा फूके, बाद च फूके। इक शुगल बनी गेआ एह् इंदे आस्तै बी। एह् बी घरा भुक्ख निकले दे होंदे, त्रेह् दे, ते कित्थै, कुत्थै जाई लाना। रोज पुज्जी जंदे, "कैसा लग रहा है?" रोज आखदे, "देखो जी, कितना जुल्म हो रहा है, सुबह से बैठे हैं, भूखे बैठे हैं, गर्मी है, फाके लग गए, कुछ हुआ, सरकार कुछ नहीं हो रही, नौकरी।" ते साढ़े बी मित्तर चली जंदे उत्थै, आश्वासन देई ओड़दे ते इत्थै बाइट बी देई ओड़दे। एह् सारदा, एह् चश्मदीद गवाह एह्दा। ओह् चलेआ सिलसिला 6 म्हीने। ओह् साढ़ा इक दफ्तर असें बनाए दा गांधी नगर, इक दिन ओह् मेरे कोल किश आई गे, "ऐ जी, थुआढ़े बदले।" में, "भाई, गल्ल सुनो, झूठ बोलने दी राजनीति गेदी मुक्की। जेह्ड़े सोचा दे, they are still trying the tricks of the past, whereas the voter has moved on and the key voter is youth, because more than 70 percent population below 40." ओह् साइलेंट वोटर ऐ। जेह्ड़े गपशप लांदे, नेईं वोट देना तुसें। ओह् सदा तुसें हराने दी कोशिश करनी। एह् आखना, "एह् मुक्का है, हून 12 साल होई गे, इक जगह बैठे दा, खाली करा दा, बच्चा।" जिन्न वोट देना, ओह् बोलदा नेईं ऐ, लेकिन ओह् वाच करा दा, ऑब्जर्व करा दा। The youth is a very keen, good observer, the silent observer, very dignified observer. उसने तुसें जवाब देना उस दिन सीक्रेट बैलेट दा। में उʼनेंगी आखेआ, में, "गल्ल सुनो भाई, एह् तुस गुमराह नेईं हो, कुसै नौकरी नेईं तुसें देनी, एह् मिली नेईं सकदी। इंटरव्यू खत्म होई ते में गै खत्म कीते, मेरा गै विभाग नहीं हो।" जिसलै में खत्म कीता, मिगी सारे हिंदुस्तान तो टैलीफोन आए, "केह् करन लगे, अपने कार्यकर्ता कहाँ रखने हैं?" में बी थोड़ा डरी गेआ, लेकिन जिसलै में दिक्खेआ, में दिक्खेआ कि दिक्खो, इक ते असें पाप कोला मुक्ति लेई, लेकिन वोट बधी गेआ, की के इक आदमी दी सिफारिश करियै तुस इंटरव्यू इसी दोआई ओड़दे, 10 आदमी जेह्ड़े नाराज होंदे, बोलदे नेईं हे, लेकिन तुसें वोट इच जवाब दिंदे। हून जिसलै फेल होए ते कुसै गी, में उʼनेंगी समझाया, ओह् रोह् होए चली गे, बाहर इक खड़ोते दे हे, लै, जब ये बाइट दित्ते, "देखो जी, ऐसा है जी, संवेदनहीनता है, फलाना है, ढकाना है।" इक बक्खी ओह् जागत नाराज होई गे, दूए बक्खी साढ़े नेता नाराज होई गे, भी दिक्खो, एह्दा मतलब असें झूठे आश्वासन दित्ते। हून मजे दी गल्ल ऐ कि 2 म्हीने पैह्ले उंʼदे चा किश जागत मिले, में आपूं सद्देआ उʼनेंगी भीड़ चा, महां, "इʼनेंगी सद्दो, कोई गल्ल।" महां, "भाई, दस्सो, कुसै गी नौकरी मिली?" "ऐ, महाराज, नेईं मिली।" ते महां, "भी में झूठ गलाया फिर?" उसलै आखन लगे, "जी, साढ़ा मैडिकल होई दा।" में, भी मैडिकल, हून जेह्ड़ा असें इंटरव्यू रक्खे दा जां मैडिकल रक्खे दा, that is a qualifying exam. असें ड्राइवर भर्ती करना, दिक्खना ड्राइविंग औंदी कि नेईं औंदी, लेकिन ओह्दे अस नंबर निं दिंदे, छड़ा पास फेल करदे, की के नंबर देने च गै धांधली होंदी ही। तो हून राजनीति बी सारें गी समझना पौना, because this progression of a culture doesn't happen in piecemeal. The society evolves as a whole. Either you convince me or I get convinced, or you get convinced. तो इस वास्तै, now the next question is, can the regional pride survive if we refuse to move on with times? जिʼयां असें दिक्खेआ कि अठमां शेड्यूल आया ते डोगरी दे, प्रोफेसर आखा दे, घटियै बोलने आह्ले, ऑफिशियल लैंग्वेज लाई ते जेह्ड़ी थोह्ड़ी मती लिखनी ही, ओह् बी खत्म होई गेई। सो अज्ज साढ़े जेह्ड़े मित्तर जुड़े दे संस्था कन्नै, उʼऐ लिखदे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी वाइस चांसलर बी रेह्, एह् उंʼदी कर्म भूमि बी ऐ, साढ़े संस्थापक, एह् 33 बʼरे दी उम्र च वाइस चांसलर बने, हून तक ओह् रिकार्ड ऐ। हालांकि उस जमाने च फैकल्टी बी अंग्रेजी दी होंदी ही। He was such a extraordinary talent. और हर यूनिवर्सिटी च उʼनें कन्वोकेशन एड्रेस दित्ते दे, क्योंकि में पढ़दा रौंह्दा कताबां। उंʼदे कन्वोकेशन एड्रेस च हर बारी एह् आखदे हे कि we have to be proud of our language, proud of the land which has given birth to us, but that does not mean that you deprive yourself of all the good things happening outside. And for that matter, रेनेसां जेह्ड़ा वर्ड यूज कीता ऐ, this also in essence is linked to progressiveness. It is not a retrograde thought, it's an antegrade, forward-looking thought. और इस वास्तै जरूरत ऐ मानसिकता च बदलाव लेआने दी। ओह् आखदे संस्कार बदलने गी त्रै पीढ़ियां लगदियां। ओह् जेह्ड़ा एह् मानसिकता बिच आई गेदी साढ़ी, एह् निकलदे निकलदे वक्त लगदा, लेकिन ऐसा नहीं है कि ओह् हर दा निकलेआ। जे पिछले बʼरे गै पुंछ दी इक बच्ची पैह्ली अटैम्प्ट च, पुंछ दा कालेज किन्ना कालेज ऐ बेचारा, ते बार्डर उप्पर लग्गे दा पेदा, उत्थुआं पैह्ली अटैम्प्ट च ग्रेजुएशन बीए करियै उसने 11मां स्थान हासल कीता, all India 11th topper in IAS. उस कुड़ी गी बुलाया, अपनी भैनू कन्नै मिलने बी आई। इʼनें बच्चें कोला गै सिखदा आदमी। साढ़ी अग्गें दी राह उʼनें हमवार करनी ऐ। अगले सेमिनार च बी इʼनें बच्चें गी गै रक्खेआ जा। आयुष्मान जी, you can give it a thought, we'll have a more variety, otherwise we'll talk stereo to each other. And therefore, as I said, the esteem of a language is not subject to constitutional provisions, and the issue is too big to be defined in terms of pre and post 370. और इस वास्तै बच्चे दे कन्नै कन्नै, की जे we are dealing with a population which is more than 70 percent below 40. So what your Indian population is youth population. बच्चे दे कन्नै कन्नै उʼनें वालदैन गी एजुकेट करने दी जरूरत ऐ। में ते हून शुरू करी दित्ता, असें स्टार्टअप करके शुरू कीते दे, में सारे दोस्तां दी गल्ल करी, में आखेआ इक स्लॉट रक्खो जेह्दे च शर्त एह् होग कि बच्चा जेह्ड़ा होग, ओह् अपने कन्नै he should have or she should have one of the two parents. नेईं तां घर जाइयै ओह् सारे आखदे, "प्रोफेसर नीलू होर ते बनी दियां प्रोफेसर, एह् बी बनी दे हैड, तूं केह् करना? तूं इʼयां जाइयै अपना वक्त जाया कर, जा फलाने कोचिंग सेंटर च।" ते कोचिंग सेंटर दा बी में आखेआ उʼनेंगी, में सर्वे करो पिछले 5 बʼरे, they have a package of 5 to 7 lakh, जिन्ने टॉपर आवा दे न आईएएस दे, because I am dealing with the academy, में कल अकैडमी च गै हा मसूरी, सारे नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय। तो मां प्यां दा बी थोह्ड़ा जेहा दुरुस्ती करनी पौनी सोच दी, because the first corrupting influence happens from parents. जो सवेरे बडलै सैर करन जंदा ते ओह् आखदा, "मारे तूं, में बच्चा पाई ओड़ेआ आदर्श, तूं निं पाया।" ओहो, उसी टेंशन होई जंदी, "में पिच्छे रेही गेआ।" पैसे बी खर्चदा, वक्त बी जाया करदा, बाद च बच्चा बी डामाडोल ते आपूं बी। And the corrective measure has been very nicely taken, as Professor Neelu was mentioning, National Education Policy 2020, I think, is one of the biggest game changer if we adopt it in essence, because you are no longer the prisoners of the subjects which your parents chose for you. जिसलै मां प्यो तुसें आखदे कि तूं मैडिकल सब्जेक्ट लै 12वीं च, ते उंʼदे दमाग छड़ा एह् होंदा, "एह् डाक्टर बनी जा, क्लिनिक खोल, लक्खां करोड़ां कमा, गड्डियां चार पंज खरीदी लै, बंगला बना।" कुसै बड़े चाहिदी होंदा कि सोसाइटी दी सेवा करै। Let's be true to each other. पैह्ले अपने आप कन्नै सच्च बोलना सिक्खो। ओह् छड़ा बाह्रा आखदे, जिʼयां ओह् जंदे न जिसलै मिस इंडिया जंदे, ओह् आखदे, "I want to be Mother Teresa." बाद च फिर एक्टर थोड़ी। उत्थै बी इʼयै गल्ल ऐ। असल गल्ल इन्नी गै होंदी, मां प्यो आखदे, "भाई, चंगा मुड़ा सैटल होई जाग।" लेकिन जिसलै उसी नेईं मिलदी सीट, फ्ही केह् होंदा? He becomes prisoner of the same subjects. बीएससी बी उसने बाटनी जोलॉजी करनी, एमएससी बी ओह्दे च करनी, पीएचडी बी ओह्दे च करनी, फ्ही नौकरी लब्भी जा यूजीसी दी, खरी, नेईं ते फ्ही बेरोजगार। This policy has liberated you from that. You can change your subject, you can juggle your subjects. In fact, sir, it will be of interest to you, one of the earliest universities was the Chennai Madras University. तो में बड़े साल पैह्ले, I asked a teacher, the lady in the Women Christian College, में आखेआ, "How do you feel?" ओह् आखदी, "More than students, I am fascinated, because I teach literature and in my class I have students from biotechnology, students from chemistry." लेकिन ओह्दा किन्ना तक असर होआ दा, ओह् बी दिक्खने आह्ली गल्ल ऐ, सोचने आह्ली गल्ल ऐ इस क्षेत्र च। और लिंग्विस्टिक प्राइड, अगर अस सिर्फ उसी इक आदर्श समझियै उसदा प्रचार प्रसार करचै, it will never meet its optimum results. और एह् सारे कोला छोटी एग्जाम्पल, में तुसें दो मिसालां दिन्ना। तमिलनाडु दी, तुस त्रै पीढ़ियां बठाओ, दादा, प्यो, पुत्तर। दादा हिंदी नेईं बोली सकदा, प्यो बी हिंदी नेईं बोलदा, पुत्तर हिंदी बोलदा। सवाल एह् उठदा कि उसी हिंदी कित्थों आई? पढ़ांदे ते हून बी नेईं हैन उत्थै। इस्सै गल्लै दी लड़ाई लग्गी दी, रोज रातीं टैलीविजन उप्पर 9 बजे दिखदे, डिबेट लग्गी दी, की के मल्टीनेशनल कंपनियां खुʼल्ली गेइयां। And they laid down the condition, "We'll give preference to the boys or the girls who in addition to English and Tamil know Hindi." बच्चे आपूं हिंदी सिक्खनी शुरू। That is how you promote language, that is how you promote the pride of the language. दूई मिसाल तुसें मिजोरम दी दिन्ने आं। जिसलै वाजपेयी जी प्रधानमंत्री बने ते उʼनें मनै च आया इक प्रयोग कि Mizoram is 100 percent Christian population. में 7 बʼरे उत्थै रेहा, उत्थै अंग्रेजी दे सिवाए कोई बोलदी। उʼनें आखेआ, "इक अस प्रयोग करगे, किश हिंदी टीचर अस 5 बʼरें आस्तै लागे, दिखगे किन्ना।" उʼनें लाए, फिर सरकार चली, ओह् 5 बʼरें आस्तै जेह्ड़े लग्गे दे, ओह् बापस चली गे, यूपी बिहार तो आए दे। 10 बʼरे बाद जिसलै में उत्थै पुज्जेआ ते मिजोरम तो पेरेंट्स आए कुछ, "We want to revive that scheme." तो मैं आखेआ, "भाई, when that was introduced, there was a lot of apprehension that there will be resentment or there will be opposition to that, and now you are asking me." And you know what was the answer? ओह् आखन लगे कि हून कनेक्टिविटी बधी ऐ, साढ़े बच्चे अग्गें पिच्छें जंदे न। When they go out, the knowledge of Hindi helps them to get a job. So that means you have connected language to a stake, and that is how the language gets promoted. So, finally, I think the take home is that language or a regional pride cannot be promoted either by imposition or by sermonizing. जे तुसी आखी ओड़ो, "डोगरी बड़ी अच्छी जगह ऐ," डोगरी मेरी मां ते संस्कृत मेरी नानी, के दादी, केह् आखदे? रोज आखदे तुस, ओह् आखी आखी निं होंदा। ते जे तुस मजबूरी बनाई ओड़ो, सब्जेक्ट बनाई ओड़ो, तां बी निं होना। So the language and the linguistic pride finds promoted either by motivation or by stakeholding. मोटिवेशन कि कुसै दे अंदर आपूं आए कि हां, में लिखना ऐ डोगरी च जां में पढ़ना ऐ ते में एह्दे च म्हारत होनी चाहिदी। में जिʼयां उर्दू निं ही पढ़ी दी, में स्कूलै च अग्गें बी निं पढ़ी, पर मिगी शौक हा गालिब इकबाल पढ़ने दा। में प्रोफेसर जगन्नाथ आजाद होरें कोल गेआ, में, "जी, मिगी उर्दू पढ़ानी शुरू।" उʼनें मिगी कायदा दित्ता, पैह्ले ते जेह्ड़ा कायदा दित्ता, ओह् गौ दा निबंध हा, "इसके दो सींग एक पूंछ।" में उसलै इंटर्नशिप करा दा, में परतियै गेआ, में, "महाराज, एह् ते मेरी ते प्रौढ़ शिक्षा ऐ।" उʼनें आखेआ, "कोई गल्ल निं, में अपनी बेटी दे डेडिकेटेड इक 'बच्चों का इकबाल' लिखी दी ऐ, तूं ओह् लिखेआं।" So that is motivation, because I wanted to read some of the authors in their original language. में कलकत्ता रेहा, पर पार्टी दी ड्यूटी च में टैगोर दी ओरिजिनल मैन्यूस्क्रिप्ट कड्ढी। That is motivation, because as I said, I didn't have a formal education. या ते ओह् ऐ, क्योंकि टैगोर जिसलै उʼनेंगी नोबल प्राइज मिलेआ ते बड़े सारे अंग्रेजी दे ऑथर उंʼदा अनुवाद करना ऐ, finally the best translation was W.B. Yeats, who himself was a Nobel laureate. तो होंदा एह् हा कि बंगाली उʼनेंगी पढ़ने निं औंदी, ते टैगोर अपने हत्थै कन्नै अपने चुनिंदा वर्सेस बंगाली दे लिखदे इक बरके उप्पर, ते दूए बरके उप्पर अंग्रेजी च लिखदे। इन्नी खूबसूरत हैंड राइटिंग, ओह् मैन्यूस्क्रिप्ट में उंʼदे संग्रहालय च कड्ढी। सो या ते ओह् ऐ, but that doesn't happen that easily. ते दूआ फिर स्टेक जोड़ियो कि भाई, जे असें डोगरी औंदी ऐ ते कंपनी आह्ले आखदे, "असें तुसेंगी देना कि थुआढ़ी सेल्समैनशिप बधी जाग।" Unfortunately, we have a disadvantage compared to Tamil or Mizoram in the fact that डोगरी बोलने आह्ले हिंदी बी समझी जंदे ते हिंदी बोलने आह्ले गी डोगरी समझी जंदे। सो इन्नी ऐसी मजबूरी नहीं होती, उत्थै ज़्यादा ही नहीं। But that is again a challenge. But unless you link it with sources of livelihood and sustenance, so the key to sustain finally डोगरियत और जमहूरियत, जम्मूइयत जो भी आखो, would be to make it a part of the mainstream journey of global India, because now today we live in global world. इʼनें स्पेस दी गल्ल कीती, की कीती? इस वास्तै कीती कि जिसलै असीं उत्थै आए ते स्पेस सैक्टर गी सारा गौरमेंट ओह्दे पर रक्खे दा। We put it across to private. I said we have to move forward, we have to follow the same strategy as the world is following. They don't depend on government. इस बारे न्यूक्लियर सेक्टर भी खोली ओड़ेआ। In fact, I was telling the private companies, I said, "We are more forthcoming, you are not prepared." If I tomorrow set up a nuclear plant, where is the private business house to come forward? Because they were not prepared. ओह् जमाना आया कि सिनर्जी, साइलोज इज ओवर। So if we want to actually serve the cause of Dogriyat or Jammuiyat and make it sustainable, we will have to live up to the 21st century global benchmarks and see Dogri as a legacy asset, not as a liability. Just as you combine your traditional knowledge with your cutting edge technology to get the best of the innovation. And the ultimate litmus test of having achieved that, कि हां असें हुन करी ओड़ेआ ऐ, जित्थै अस जेह्ड़ा लक्ष्य निकलियै चले हे, ओह् असें हासल होई ऐ, ओह्दी सिद्धि होई ऐ, ओह्दी पूर्ति होई ऐ। The litmus test would be that you would no longer feel the relevance of having a seminar on this subject.